Jumma, Jumma. Jumma, bati' kaw. Yari aku in diya kaymu. Wow! Jumma, best friend mu ini, Jumma. Jumma, bati' kaw. Nabalitaan ku kasi 30 days na kaw kunu' nacomatose. Di' kaw kunu' yan kawat ya katuhan. Jumma, pa aku nakasakup. Basa, Cinderella. Katluan adlaw nacomatose. Sana miyuna na lang kaw. Jumma, bati' na isab kaw, charot lang ito, joke lang. Mataud malasa kaymu, Jumma, bati' kaw, mataud nagtatagad kaymu, mataud malasa kaymu. Jumma, late na kaw manga balita'. Late na kaw manga balita', manga issue. Daan tinuring, daan ti sitiyo na di' matung di nga Saudi. Alam mu ba? Mataud sila fitna kaymu. Manga jaku bati', Jumma. Kaya pag-istoryan ti manga katan kakahinang nila. Alam mu ba? Di' matung di nga abroad. Nag-abu rayang, nag-abu sukat na nakawi iPhone 6. Pag-abu ti masindahan nila ne. Manga jaku bati'. Kangukun kaw. Pagkusin kapitbahay natu'. Inda almureda rayang, piyag-agad-agad in Tausug tiyunang. Sukat na dayahan. Ampa in Tausug yatu, wayruun panghati. Pa-victim, pa-victim girl. Jumma, bati' na kaw. Kita' mu in dagbus mu yan. Kita' mu rayang. Tapus nagdanga nga pa kaw tuud. Jumma, bati' na kaw. Uy, aku iwan. Uy, aku iwan. Jumma, bati' na kaw. Kaya ikaw. Namiss kaw sin manga barangay natu'. Alam mu ba in si Pakbay yatu, kiyuyagan na biya' ini kaw. Uy, na ku na lang niya marites din diya barangay. Pero piyaglaban ta kaw, Jumma. Piyaglaban ta kaw, Jumma. Bati' na kasi, kumita' ku yan. Amu saan? Magpangakaw sin bukun tunang. Ngayon nacomatose na kaw. Jumma, namiss ta kaw, bati' na, usang ko, please. Jumma, bati' na kaw. Mag-attend pa kita wedding. Kaati na kaw, yun isab in manga lasa mu yun, namus bulawan, namus isab sin pangapamakay, pag'ubus mag-abu na isab didtu. Tapus bang asubuhun, bang hawnu nabi, imiyan secret. Sabiusan. Pwede isab mangi' magpamusa. Ayaw na magtasindahan. Pwede pagtas mag-apu magkat. Jumma, bati' na kaw, mataud aku ibayta' kaymu. Alam mu ba? Amu ini crush mu yadtu. Grabe na, sa' kita' ku kahapun. Kita' ku kahapun. Manga jaku ne, bati'. Istoryan ta ka. Actually, in crush mu, be, nagtapat kaku'. Bukun di' magbati', awn ku kaymu. Hello, assalamualaikum manga kalasahan. Awn aku pahabul kaniyu, bang kamu nanglalawag wedding coordinator didtu na Zamboanga City, yari hi Era Rasul Events. Sambil ayaw niyu na kalupahi mag-like and follow sin official Facebook page nila. Magsukul!